K'aleen awunchelaal taq, niyeew risuqkiil ak'ux taq, re' nib'ihnaal hin Dolores Ical Jom. Ar kinchalik chipaam komonil Ju' Yuuq' Pajwiil. Hin aj k'uhtuneel, ar kinkamanik pan peet tahn tijinik reh San Antonio Belejú. Chiwach junmehq'iil wili nwaaj nk'utajanik chi riij re' haj wach noq taqe komonil kiq'orik pan Poqomchi', ar ch'ikaa' je' re' nim Poqom nqaq'or i hoj ayu' Belejú, ch'ikaa' je' ruuk' komonil Capilla Chiquita, aj Poqomchi' taqe. Je' wo' chik kiq'orik pan Poqomchi' re' taqe aj B'elejeeb' Ju' Yuuq', Palmar B'elejeeb' Ju' Yuuq' kiq'orik pan Poqomchi', chi riij chik ru' aj Ju' Yuuq' Pajwiil, aj Poqomchi' wo' taqe. Je' rikab' komoon re' chi riij Santa Gertrudis, nqaq'or Pan Hacienda nqaq'or reh pan qaq'orb'al, kiq'orik wo' pan Poqomchi', je' wo' chik aj Panchaj. Chi riij chik aj Panchaj wilkeeb' taqe aj Wach Ooj, aj Poqomchi' wo' taqe. Pan Qik hoq reh ma' naht ta ruuk' Tojol Ha', k'ul wii' riib' Alta Verapaz ch'iil Quiché. Ar hoq wilik Modelo Abajo, Pan Ch'uuj Ha' nqaq'or reh hoj pan qaq'orb'al, aj Poqomchi' wo' taqe. Ku wulu' chik je Pan Quun, aj Poqomchi' wo' kiq'orik wii' taqe qas qachaaq' ar, re' nchi xam komoon je reh juntzuhl re' Pajwiil, re' nchi komonil La Campana Nahtalaan o La Campana nqaq'or reh hoj pan Poqomchi', ar aj Poqomchi' wo' taqe. Taqe wili komoon kiq'orik pan Poqomchi' re' región Belejú, pan qaq'orb'al Poqom Alto nqaq'or reh. Ar je Zona Reina je' rikab' reh je Chikaman, kiq'orik taqe je' kab' Lamay, kiq'orik taqe je' kab' aj La Unión, kiq'orik wo' taqe je' kab' aj Los López, ch'iil taqe aj Ojo de Agua, xa re' la' ru' re' ti chi njahlik reh ru' maj ar kiib' oon xib' q'orb'al mayaab' nka'n, nka'n Poqomchi', nka'n Q'eqchi', nka'n wo' chik je K'iche'. Ru'um na ru' maj k'ihleh wach taqe yuq'ul wilik je ar, noq nkimol kiib' nkitijej ju'jun riq'orb'al ju'jun komoon, re' ayu' Belejú maj xa aj Poqomchi' taqe, ma' ha' ta wach chik no' komoon nq'orik pan Q'eqchi' o pan K'iche'. Ru'um re're' najt i q'orb'al nb'anam reh yu'. Tyoox qojab'iraj taq, ntyoox nawilow taq cho q'iij xak'am jeno' ak'uhtunik chi riij q'orb'al Poqomchi', re' hoj aj Mayaab' B'elejeeb' Ju' Yuuq', Belejú pan kaxlan q'orik. Ntyoox nab'iraj taq.